Maqde arlawr, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer aqduimaf arya dzoerlar-euq gharduq arlawr, 9 siqsiq barti 19 arlawr, tiqsiq siq nae, aer-euq, iqnan 9 siqsiq keuvni aqduimaf-anr bae bidaef keuv naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Nar teumirnae yawjawr narluf arlawr, aryamq heu yamq lafkhoer aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yadzoer-eu nuikhanr shir mir-a arlawr, laqkhaq caer mir-a. Aqjox daef aqjox jawrluf maqsiq arlawr, COVID nargawr heu baqda mirnae ghawqmya ghaq arlawr, ghawqmya meuq ghawqshaer shaq-aer arlawr, heu nar baqter-iq oerbar paw paqlav meuq paw lan lawnmr-aq, aqduimaf lof-aer heulof-aer maqpar ghae nga arlawr, muiqlar muiqlar gaq-ar yamawr nga. Nar teumirnae iqnan aqduimaf khawfni taq-aer meuq lafkhoer khawfni วัคซีน khoer tsawv-eu myaqlar-eu baqda mirnae, ghawqmyanr maqghae-aer uqduq tanqnymr pan nya lar mae laer aer-eu mae arlawr. Nar teumirnae uqduq tanqnymr pan lar nya nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer ir-awr nae guiqlanq yashar taf-ir mae laer noeqtmq mir-a arlawr. Aerkhawfni ngaq-euq gharduq nar uqduq tanqnymr pan lar-eu maqkaq, maqpan lar-eu maqkaq, nawmaf naeq-aer jawrnan ngae nan-aq, heulof-aer yadzoer mae. Panlar nar, oerbar paw uqduq tanqnymr-anr bae maeq gar lairsawq gar nawmaf yamawr taef-a arlawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf-anr bae heulof-aer bisiq bigaq mawf mir-a de arlawr. Iqnan ngar yamaeq-eu garkawv heu nar, aqgeujeq garkawv nga laer ngeur nar, arlawr, laeqhmq-eu garkawv, arlawr, laeqhmq-eu garkawv. Aqjeq mirnae laeqhmq-eu garkawv heu ngar yaaer nga laer ngeur nar, bala 1 siq-anr nae 3 siq keuvni-aq, aqduimaf khofshuif par-eu lafkhoer jawr-euq ma. Arlawr, khofshuif par-eu lafkhoer jawr, 4 siq 5 siq 6 siq 7 siq lafkhoer keuvle nar, heudeuq nar, Kalizaq-eu daefzir aqjox yadaef-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-awr aqjox daef-eu aqjox jawr-eu garkawv heulof-aer, เป็นขั้นเป็นตอน laer aqyawf tiv aqyawf-aer maeq ma. Aerlawq hawr khawfni, haiq gar 9 siqsiq-anr nae 10 siqsiq 11 siq lor laer heu yawkaq-euq nar, aqgeujeq garkawv yamaeq nga laer ngeur nar, arlawr, keuvle zale, arlawr, khoerjeq keuvle-eu jeq zagar yamawr-eu baqda mirnae, arlawr, Miqyaer-anr bae bifkhof damq khof-eu aryamq aqnymr keuvlar taer taeq mae. Arlawr, maqnoeq maqdur jawrgar yar jir tiq ghaq maqya mr-ir ya, arlawr, ghawqmya ghaq maqya mr-ir ya laer heulof-aer aer-euq mawrlar mir-a. Aqjeq mirnae aernar, COVID nargawr heu jav-eu baqda mirnae yar khawf taq mr laer lar taef irkanr taq irdov laer aer-eu mirnae, baqkaq bala-aer ghae ghae-aer-eu gar nae 9 siqsiq keuvlar-awr nae 10 siqsiq keuvlar-eu laer ghae nga. Arlawr, aqnymr 11 nan lar maqpar jav nga. Arlawr, 10 siqsiq keuvlar-eu gharduq. Nar teumirnae aryamq heu yamq keuvlar nar, kataq-euq deuq khawfni, caer khawfni shuirlar yayaeq-eu aryamq keuvlar-eu mirnae, lavluiv ghaq nar hawshuif dzaq-eu khoer keuvlar-eu mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, laeqhmq-eu, arlawr, Miqyaer-anr bifkhof-eu damq khof-eu deuq laeqhmq-eu aryamq aqnymr tiqkawv lof-aer aqduimaf yahaw lar ma. Arlawr, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, laeqhmq-eu, aqjox janrnae laeqhmq-euq aqgeujeq janr-eu maqkaq, maqlaeqhmq gaq-a. Tiqjeq maqjanr nya yar, ya laeqhmq-eu mae. Dae arlawr, sanqbof dzawzaq nar, uqshawq paw naqliq 6 laf-anr tur-awr nae, maeqtsoeq lawqmawr dmdm-aer hawq dzaqdzaq-aer, naqliq 7 laf 8 laf lor laer, loli-anr bae ya ir keuv gharduq ya laeqhmq-eu mae. Ya laeqhmq-awr nae ya ir-eu mae. Yawqjeq navluf laeqhmq-eu jeq maqjav-euq nar, arlawr, aqduimaf yawmuiq jeq maqdov lar yar. Nar teumirnae, laeqhmq-eu-awq laer aer-eu garkawv-eu kawv-anr ja keuv ler mawf nya. Aqjeq laeqhmq-eu, nawr aqgeu gar ir-euq, aqjeq nga jircaer bar gar ir-eu maqkaq, maeqtsoeq dm-awr-eu ya laeqhmq-eu mae. Arlawr, aqgeu cur dur paq nga, aqjox dur nae ir paq nga, aqgeu aqjox-aer tsaqler nga, arlawr, aqjeq-euq, nga taef-anr aqgeu aqjox gar ir le, nga taef taqmadav-anr ir de laq maqngeur nar, bawliq baw-eu lor-eu zaq nga taef jav gar ir de laq. Haer, heudeuq nawr ya laeqhmq mae. Aqjeq aqjox janr nae laer aernar, yawqha-euq cawq jawrgar ir de aernar, car-eu saq-awr car-eu baf lof-aer taef ngae nae khawfni ya ir-eu mae. Yawqha cawq-eu lar lar car nae ya ir-eu mae. Aqyawf tiv aqyawf khoer laeqhmq-eu jeq yabi jav-eu mae. Arlawr, khoernar, teulof durni laeqhmq-eu aqgeu jeq ngar siq. Aqjeq laeqhmq-eu, aqduimaf hawq dzaqdzaq ngae khawfni, naqliq 8 laf-anr dzaq de aernar, maqkeuv lar minav-aer ya laeqhmq taq-eu mae. Maqkeuv lar minav-aer ya laeqhmq taq-eu mae. Laeqhmq-awr nae, hae, naqliq 8 laf nar hawq dzaqdzaq ma de laer noeqdov-aer mir-a laq maq-awr-ar lawq. Hawqpar jawr-eu deuq-anr bae, ngaq-anr bae yawr yawq nya-ar lawq. Hawqpar jawr-eu deuq naqliq 6 laf lof byanlar. 6 laf lof byan nar, teng teng laer-euq daeqcur khof nar, yawkhav navluf tsawqtsur nae ya ir-eu mae. Arlawq, tiqghaq nav, naqliq 6 laf circir-eu ardzaeq-aer nar tur lof-awr kawrma-aer tur-awr nae, arlawq, aqjeq tur nar aqjeq ya jan-aq, khoerjeq ya jan-aq, ngar hawqpar maqjawr haw mir-aer maqsiq nya nya de arlawq. Teumirnae laeqhmq-eu jeq heu yabi jav-euq mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjeq ghae aqgeu jeq mr lof-awr khawfni, aernar, aryamq keuvlar nar, siqlaf byan nar hawqdzaq dzaq ma de laer aer nar, jacur tiqpov par dae mae, tir laer aqcawq dae gar mawr haw mir-aer de de arlawq. Ngar jawr haw mir-aer maqngeur. Dae-awr nae, hawqdzaq dzaq keuvlar mya laer siq-a. Naqbar tiv tur-awq laer dae nar, naqbar nyiq nar hawqdzaq dzaq ma laer dae-eu nga arlawq. Nar-euq gawr nae nar laeqhmq-awr nae, yawqha yawqha kawrma-aer muiq tsuif dmr laeqhmq-aq, laeqhmq-aq nar sov bof dzaw ir-eu laer ya ir-eu mae. Nar teumirnae, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir tiqsiq siq-anr nae smr siq siq-anr bae-aq, ngaq-euq daefzir par-eu gharduq nawr ngar ya laeqhmq-eu mae. Daef arlawq, nawr ngar ya laeqhmq-eu mae. Khofshuif dovlar-euq mirnae yawshuif shuif-aer yadaef par nga. Arlawq, khoerjeq lof-aer maqmuiq-eu jeq lof lof ya par nga laer haeq heu par laf-awr nae, or-e, aernar, ngaq siq khof siq shiq siq yaeq siq heudeuq lar-aer nar, or-e laer ya noeqlar nga nar, or-e laer, ngaq ha yawdaef daef-eu-aq, Miqyaer nuima tsaqlof-aer yurdaef paq nga, ชีวิตคริสเตียน laer nga lawq-iq. Miqyaer nuima tsaqlof yurdaef paq nga. Miqyaer ngaq-anr gaq-euq lof-aer ngar Miqyaer-anr gaqni aqjox yawdaef daef paq nga laer haeq lof-aer, haeq heu ya เตรียมการ nga. Arlawq, nar laeqhmq-eu nga heu laeqhmq-eu, arlawq, yawdaef daef-eu laeqhmq-eu. Arlawq, de, nar, aqjeq nga laer nar, haeq heu-anr jalar ma smr kawv tiqkawv-anr bae, arlawq, naqbar tiv khofshuif dovlar nae laeqhmq-eu, aqjox-aer nawq-euq daefzir laeqhmq-awr, nawq-euq daefzir yawmuiq muiq-aer yadaef ni laeqhmq-eu khoer-aq, ngaq siq khof siq shiq siq yaeq siq heudeuq-anr laeqhmq-awr, haeq gar keuvlar-eu nar, or laer, khofshuif dzaq-eu aryamq keuvlar-eu nar ya laeqhmq-eu mae. Arlawq, or, tsuif nui khof nawr ya civ cu nar, tsuif nui khof-aq ngar ya civ cu baqda mirnae Miqyaer bae heulof ya damq ler mae laer ya laeqhmq taq-euq mae de. Arlawq, nar, Miqyaer, tserbymr tiqbymr tsuif nui khof khof lan ni mrlaf-euq, caer khoer armyav zalar-eu nga laer, haeq khoer caer khoer yur-awr nae Miqyaer bae ya damq ler mae, ya laeqhmq-eu mae. Shawq-aer myav laf, ya laeqhmq-eu mae. ทุกอย่างต้องเตรียมการนะครับ yawqjeq nar laeqhmq-awr nae, de, ngaq bae, lupaf ghof-eu deuq-anr bae noeqmawr lar. Lupaf ghof-eu deuq, aqgeu gar ir-eu khawf lupaf heu, ghof-eu heu pi nae can-a, laeqhmq nae can-a. Laeqhmq nae can nar, lupaf ghof-eu keuvlar nar, tav laer gheudov-awr laer arlawq, paf yurdawr-eu lof-aer tov-aer laer urdawr nae laer maqdawr nya lawq arlawq, paf yurdawr laer saqnaq saqnmr maqngeur de arlawq. Heu-aer maqngeur. Aerkhawf ni, laeqhmq-eu heu, lupaf ghof-eu deuq-aq gawr mr paq nuir taq-awr nae, mr paq nuir taq-awr nae, laer peuq laer panqjir taq-awr nae arlawq, tiqghaq nav laer panqjir taq-awr nae, tiqceuv lupaf-euq lupaf lawr lupaf khoer dawv ur-awr laer dawv ur dawv ur-awr nae laer janr nae, tiqsaf ghaer nae mq nar maqya dzaq-euq mae. Lupaf ghof-eu deuq-aq lupaf khoer pi-awr nae, mrmyawq uqpaf kawv pi-awr nae ya can-eu mae. Haeq heu laeqhmq taq-awr nae can-eu baqda mirnae aqgeu ngae dzaq-eu maqkaq aqyawf dzaq-eu, aqyawf dzaq-eu maqya shaq-a, aqyawf maeq lar nar, de, teulof-aer durni aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqduimaf khawfni Miqyaer-anr bae damq naeq-eu bifnaeq-eu garkawv heu arlawq ya laeqhmq taq-euq mae. De arlawq, heu khof keuvlar nar ngaq-euq saqlaq-anr bae aqjeq bifnaeq paq nga laer hae, 11 siq keuvlar mir-a, 12 siq keuvlar nar kawq khof-anr Christmas mur ya laer-eu ya par-eu baqda mirnae lawq, ya laeqhmq taq-euq mae. Ngaq-euq cawq-anr bae aqjeq bifnaeq par tsuif nui khof-a laer, or, aqjeq jeq zuir-awr nae Kalizaq-anr bae bifnaeq paq nga laer saqlaq deuq jir ni ya laeqhmq taq mae de. Or, aqjawr nae khawfni ngaq-euq saqlaq-eu ghaq-anr bae haeq heu bif keuv-ir de laer, haeq ya laeqhmq taq-eu yawqha yawqha heu ya laeqhmq taq-euq mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqha aqgeu jeq laeqhmq taq-euq nar khoerjeq bif ler-eu. Awqshoe ngar aer ma nae ya civ cur deuq ya civ laeqhmq taq, aqnymq cur deuq aqnymq, aqnymq cur deuq aqnymq, tiq mawr ya bifnaeq-eu jeq ngar laeqhmq taq. Aqjox myoeq saqlaq bif ler-euq maqngeur lawr khawfni uqduq tanqnymr damq naeq ma laer aer-eu gawr nar saqlaq bif gar dur mae nae arlawq. Haeq heujeq garkawv ja ler nar, or, saqlaq heudeuq-aq ja damq-aer ja dzaq-eu saqlaq nya laer taef aer mae aernar, mar mar aernar, tiqghaq nar, ngaq-euq gharduq nar, tiqghaq-iq maqbi dzaqlaf-awr, tiqghaq maqbi dzaqlaf-awr khawf ni dzaq-eu nya ma. Aerkhawf aqjeq ghae mirnae damq-eu jeq yamaeq nga laer ngeur-eu nar, iqnan-aq, nawr Miqyaer bifkhof-eu khoer, Miqyaer-euq gar mrzaq khoer yadzaq-euq nar, teumirnae or-iq laer aqjeq maeq khawf ni damq-eu garkawv taef-aer maeq nga laer taqnoeq. Iqnan-aq, arlawq, saqlaq-anr damq naeq-eu maqngeur laer yanoeq-a. Miqyaer-anr damq khof naeq-eu jeq garkawv maeq de de nga. Arlawq, nar teumirnae awqshinawq tiqghaq nar, ngae baq ngar Miqyaer gar mr gar, Miqyaer gar mr gar, bav baw danrtaq mr gar, arlawq, saqlaq yawjawr navluf saqlaq heughaq heughaq ngar bae aernaeq laf. Aqzaf teu-aq, ngamaf-euq pu-anr bae-aq, tiqjawr-iq aqzaf zeur tafsaef laer-aq, maqtafsaef laer, ngamaf jawrgar yawjawr nav damq tiqghaq jawr-a laer, yawjawr nav damq tiqghaq jawr-a, khoerghaq nae damq naeq gar geuf-eu taef ma laer, aermawf-eu nar aqjeq nga. Laeqhmq-eu tiqghaq jawr-a laer aermawf-eu mae. Arlawq, aqjeq nga hawshuif dzaq gar aqzaf tiq mawr damq mae. Aqjeq mirnae, mqngeur taef aqyuif aqnyir-awr lawq, nawr aqzaf maqtsuif lof-awr khawf ni, nawr aqzaf damq mawf-awr nya laer nuima anr-eu nar damq naeq nya taef-a. Arlawq, aerkhawf tiqpov-aq nar, ngar aqzaf damq laer dur-euq, janr ngae laer nawr damq ngar myav myav-aer pyur-eu mirnae laer, gar damq-eu jeq garkawv cae gar arlawq ngar narhaq meuq laer mir-a. Arlawq, ngar jir damq ma, nawr jir damq ma, ngar aqzaf tiq mawr damq nar, ngar mawrner tiq mawr damq ma, ar ngar heulof-aer gar yaler laer mir-a de. Arlawq, yawqjeq yawqcae-eu jeq maqngeur, damq-eu ngaq-anr maqbi damq naqlaf nga laer ngoer gar khawf tiqpov-aq navmawr mawf mir-a de. Ngamaf-anr jir ni, arlawq, ngaq-anr maqbi damq naeq-a, ngar zaq zaq lof-awr lawr ngaq-anr mawrner tiq mawr damq naeq dur, maqbi damq naeq laf-eu mirnae, nuima cawv laer mir-a saqlaq laer, arma geufmawf laer mir-a de. Heulof-aer gar nar teumirnae, iqnan cae-awr nae cae pyav maqngeur, damq-eu lafkhoer nae tiqghaq tirghaq damq cae cae-eu garkawv-aer ghae gar ngaq-anr yaler mir-a. Miqyaer khawf yaler taef-a. Nar, tsuif nuikhof damq, tov-aer mar-iq tsuif nuikhof nawr damq, nawmaf damq jir nga laer, ngaq-euq gharduq nar laer, niq yaq khof laer janr taq-awq lawr. Niq yaq khof-aq, nawmaf tiqghaq taq aer lar de laer, ngar haeqnymr nae sardar biftaq taq le laer, ngaqmuir baf biftaq le, tiqmuir baf biftaq le, ngar niq yaq khof hawshuif dzaq gar aqzaf-anr mawr ngaq-euq sardar nae zeur de laer, biftaq-awq lawr. Haeq-eu ghaq maqpar damq nya mae nae pov-aq. Teumirnae damq jeq damq kawv ghawqmya jeq jav, aqnyir dov-ar lawq, laeqhmq taq. Ngar iqnan garkawv ngae-eu laeqhmq taq-awq. Jarlif lafkhoer aqjox-aer aertaq nga laer ngeur-eu nar, laeqhmq taq-euq tsawrhaq aqjox-aer nga, aqjeq za nga laer ngeur-eu nar, heugar Maqtaeq deuvma yawhuiq nyiq tser ngaq lafkhoer heulof-aer aertaq nga. Ngar tiqpov geuf-awr nae, zaqmiqzaq zaqguq tser ghaq-euq garkawv yawjeq majeq dawq. Aqjeq nga ngeur nar, zaqmiqzaq zaqguq, yawq Maqtaeq deuvma yawhuiq nyiq tser ngaq yawnyir, aqjeq nga laer nga yawnyir, smr taef-aer ngar gui ma de. Aqjox-aer aertaq nga nar, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu deuq-aq, yawqha-euq tsirhmq ciqghae ngae, tsir maq ciqghae-aq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq-aq, yawqha-euq tsirhmq ciqghae ngae, tsir khawf ciqghae-euq mae laer aertaq nga. Aqjeq mirnae, iqnan laeqhmq taq-euq tsawrhaq nar, tsawrganr ur-eu tsawrhaq laer aer ma. Maqlaeqhmq tsawrhaq nar keuvlar nae nae sharnoeq taef-a. Saqlaq aqjeq janr laer sharnoeq sharnoeq jawr-eu teu garkawv, yawqjeq yawqghaq tiqjeq laer maqsharnoeq-awr khawf ni, Miqyaer-euq garkawv teu-aq, sharnoeq taq-euq yawmuiq mae. Sanqpaq Miqyaer jir ni nawq-anr sharnoeq taq nga. Heughaq heujeq bif-awr nar, heulof bifnaeq ma laer dov-aer, aqtov nawmaf laer lawr, aqyawf yawf lof-aer bif-eu laer laeqhmq taq nga. Nar teumirnae iqnan shir nawr, tiqnan keuvle ngae ngar, o, arlawq, haeqgar haeqgar jir-euq ngar uqkhov jir tiq hmq jav le. Aqyawfmaf uqkhov janr-euq khoer ngaq-euq saqlaq-euq gharduq tiq hmq laer janr taq. Khoernar, khoertaef maqngeur-eu, teugar uqduq tanqnymr dav gar tiqpov le haw le. Uqduq tanqnymr dav gar tiqpov taef-aer le haw maqngeur, lawgawr le haw le. Arlawq, aqgeu pu nmr-aq taq aer-awq lawr, arlawq, yawmuiq jeq mae, yawmuiq jeq mae. Le nar, paeqtanq tiqtanq yawtiv tiv laer janr taq-awr nae, yawtiv tiv laer janr taq-awr nae, or, jursaq laer mr mr paq guf taq-awr nae, arlawq, ngar hawngae aryamq landaeq ni zmq nga laer mawrlar nya, arlawq. Mr taef nar, ngar le mae laer aqyawf siqnya nga nar, ngar le mae laer siqnya-eu baqda mirnae, aqlaf yawmuiq paq guf taq-awr nae laer janr-eu nar, hawtsov taq jawr nga nar, laer-euq, ngaq-euq tsawrmyanr kurdov-ar nar, ngar tsawqtur nae le ma laer. Khoernar, aqyawf ghaq aqyawf khoer lafsawq bifmawf-eu deuq lar-awq laer, yawqha nae noeqtsov taq-euq deuq laer kur ngae-aq. Arlawr, heughaq kurdov-ar nya-a, arcan jeq-eu laer kurdov-ar nae, kawrkov, nymrjiq-eu jeq lar nar, sheudan naeq ma laer jawrnoeq-aq lawr. Taf laer dov-ar naeq-eu, arlawr, ngar jir ni aqyawf-anr bae lafsawq, aqyawf gharduq lafsawq zaq maqza mawf lawr khawf ni, aqyawf jawrgar mawrmawf mirnae, ha, noeqlar ngae-aq, aqgeu gar nae-euq caevdov laf maqsiq ma. Haeq laer aqlaf bafdir laf-awr nae caevdov laf-awr nae, paertanr aqyawf nae ghof-eu khoer aryamq zmq-awr nae, aqyawf nae laeqhmq taq-euq khoer yur-awr nae, nganyaf le ghaq-ar lawq, paertanr ciqceuq naeqlar nga. Aqjeq mirnae, arnar ngaq-anr bae nuikhanr shir-eu aqjeq, nuikhanr shir-eu khoer-aq, za-euq navmaqtser nuikhanr shir-eu-aq, ngaq-euq gharduq laeqhmq-euq khoer aryamq landaeq ni zmq nga laer nuikhanr shir nya. Miqyaer nawr aqyawf-euq gharduq laeqhmq taq-euq gar, Miqyaer nawr aqyawf-euq gharduq laeqhmq taq-euq gar nuikhanr shir-eu. Tiqsiq siq-awr nae tsersiq siq-awr keuvni mr laer mrlaf-euq khoer, nawr laeqhmq-awr nae Miqyaer-anr bae bif ler de laer laeqhmq taq-euq khoer, maqkeuv lar minav-aer laeqhmq taq-awr nae, tiqghaq nar, suvbur, tiqghaq nar, ออมสิน teu yurtaq-awr nae, aqgar smq hmawr-eu gar, tiqghaq, tiqdeuq jawr-aq, ngaq-anr ngae ba smq hmawr-eu Kalizaq armur bae sheuqghae lef lawr-ar lawq. Aqyawfmaf tiqnan 1 baf 2 baf yurtaq taq-awr nae, baqlaq arsiq jir-eu nar, ออมสิน khoer baf-awr nae, aqjeq nga, suvbur khoer baf-awr nae, tiqsiq siq dovlar-eu batir tif-awr nae, yurtaq-euq pyur khoer yur-awr nae, saqlaq-or laer tiqjeq maqbif nya nya le laer, laeqhmq taq-euq garkawv ja ler de, aqlawq ngar ja dzaq laer ja-eu maqngeur. Laeqhmq-awr nae, laer armyav ur law hawr maqsiq laer tiqpov-a cuiv cuiv yurtaq-euq khoer, tiqjeq lafsawq zeur laer maqnoeq dov nya khawf ni, heu bif ma laer nawr aqjeq zeur geuf-ir de zeur geuf ler-awq laer, tiqpov pur-awr ngae khawf, tiqpar oeq ngaq yar nyiq par laf laer ur-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ngar aermawf-eu tiqjeq nar, nawr Miqyaer-anr aqjeq bif ler de laer laeqhmq-eu jeq yabi jav-eu mae. Ghawqmyanr maqghae-aer damq bif-eu jeq, Christmas maqaer, lafsawq bif-eu maqaer, arlawq, ของขวัญปีใหม่ bif maqaer javlar-eu mirnae, nawr tiqsiq siq-awr nae maqlaeqhmq taq-awq nar, 12 siq keuv-awr nae aqjeq bif de laer nawr maqnoeq dov nya-a. Teumirnae ngar aermawf-eu tiqjeq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf-anr ghaq bifmawf-eu tiqjeq nar, laeqhmq kar-euq, Miqyaer-euq gharduq laeqhmq kar-euq. Yawqkhof navluf ngar Christmas janrnaeq ler-eu laer laeqhmq-eu khoer, maqmeuq-eu le-eu khoer, tsuif nui tiq khof mirnan, COVID pyeuflar-euq nar maqpar yale-euq. Laeqhmq taq-awr nae bifmawf-euq khawf maqya bif-eu khoer-aq, ปัญหา maqngeur-a. Teumirnae aqjeq-ir laeqhmq taq, nawq-eu daefzir Miqyaer-anr bae damq laer laeqhmq taq ma lor. Naqba tiq de, nawq-eu daefzir, nawq-eu daefzir nawq-eu daefzir Miqyaer-anr bae damq laer laeqhmq taq ma. Jawrnan nan keuv laer nar, ngaq-euq mawrdo heu-aq aqjox janrnaeq khawf ni, maqdan khawf lavdan-awr laeqhmq-awr guiqlanq shar-eu laer laeqhmq taq ma lor. Nyiq dawq-iq dawq guiqlanq taef-aer shar-ir maqngeur. Jawrnan nan nan keuvlar nar, nawq nae bifnaeq ma laer noeqtsaev taq-euq, laeqhmq taq-euq pyurshuir, laeqhmq taq-euq tserdmr tiqbymr, laeqhmq taq-euq pyurdamq khoer yur-awr nae Miqyaer-anr bae damq-ir ma laer laeqhmq taq ma lor. Laeqhmq taq ma laer ngaq-anr maqaer khofle-eu khawf, nawr nawr siqnya. Aqjeq mirnae, nawq nae laeqhmq-euq lof-aer Miqyaer-anr bae bifnaeq ler-eu nar, Miqyaer nae laeqhmq-eu jeq nawq-anr bae bif le mae laer ngar heulof-aer jan mir-a. Maernmr deuq-or, nawq-euq nymrjir lafkhoer aqjox-aer sheuq-awr nae maeqhu paw le-eu laer laeqhmq taq ma lor. Nawq-euq zaq maeqhu paw sanqbof ya dzaw lef ngae, armyavni ya zmq ma laer nawr laeqhmq taq ma lor. Ardanq bae-eu nar, Miqyaer-euq lafkhoer nawr jeqhu laeqhmq taq nar, jeqhu laeqhmq taq-euq nar, Miqyaer nawq-anr laeqhmq naeqlaf taef-a. Teumirnae, iqnan nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir aqjeq-eu gharduq nawr laeqhmq, aqjeq-euq gharduq nawr laeqhmq taq le. Uqduq tanqnymr guiqlanq sharnya ni gharduq ghawqmya ghaq uqduq tanqnymr yabur yabur-aer laeqhmq-eu mae. Ngar guiqlanq dawq yamaeq ni gharduq aqjeq maeq paq nga laer maqkeuv lar minav-aer, Jarlif aqgeu deuvmaeq le laer ya laeqhmq taq-eu mae. Tsawrganr ur-eu deuq-or de. Tsawrganr maqur-eu deuq aqjeq nga laer ngeur nar, awqsoe nga, tsirhmq khoer taef-aer ciqle-awr nae tiqjeq maqyur ghaeni, aqyawf taef-aer le-awr nae tsirhmq khoergawr ur-eu taef-aer laeqhmq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqgeu ngae zafkale-eu laer maqsiqnya-eu baqda mirnae, aqyawf tsirhmq heu jir nar pardawv lanq ma laer siqnya siqnya-eu baqda mirnae, pardawv lanq ma laer siqnya mirnae, tsir aqjeq nga, tsirhmq taef-aer maqngeur-eu, tsir dawvlanq-eu jir ni yur-awr nae le-euq mae. Maernmr deuq-or, nawq-euq daefzir nyiqshawq nae taf laer yashir mae laer siqnya lawnmr ma. Nawr tiqjeq laeqhmq yar baf luf. Marlae nar-eu deuq ghawqshaq shaq-aer ghae nya lof-aer-a. Baqlaqsur siq maqngeur nar nawr maqpar daef nya nga laer laeqhmq-awq laer mawq-awr nae aernaeq laf nar, nawr mawq-awr nae aer gar jan le laf, maqngeur nar Miqyaer nae aer gar jan le laf? Ghawqmya ghaq, marlae lavyar tsuf taq-aer-a de, arsaq saq-eu bala khof siq nar shir nga de laer aer-euq gar maqshir ni iqnan keuvni daef-a. Miqyaer nawq-anr laeqhmq taq-euq jeq. Teumirnae iqnan aqdirnya jeq laeqhmq mawf ler. Nawq-euq daefzir yawmuiq muiq-aer bi le mawf nar, nawr Miqyaer-euq gharduq aqjox-aer laeqhmq le laer nawq-anr nawr aerkhof nar gha taef-a. Ngaq-anr taq aerkhof le. Ngar nawr jawrgar jawr-awr nae nawq paeq-eu, nawq-eu pur-eu saqlaq maqngeur-eu mirnae ngaq jir ni tiqjeq maqaer nya nya. Aerlof hawrkhawf ni iqnan heugar laer sof gar hawlar-eu yawqghaq nav-euq gharduq nawr, nawr noeq taef-a. Arlawq, ngaq-euq saqlaq maeq gar narhaq lar de. Ngaq-euq saqmaqcir ngaq naeq-aer paepuir-anr taq, ngaq naeq-aer cawqcawq taq-euq deuq, ngar jawrgar hawlar-eu deuq, ngar nawmaf-euq anr bae maeq-eu ku lof-aer pyeuf nya ma. Aqjeq mirnae nawr ngar jawrgar hawlar-eu mirnae ngar nawq-anr maeq-eu aqkawq jav ma. Nar teumirnae nawq-euq nymrjir zmq-ir, nawq-euq kalizaq-anr zmq-ir, nawq-euq pu-anr bae zmq-ir, nawq-euq meuq-anr bae zmq-ir. De, yaeq nyir deuq. Teumirnae laeqhmq taq-euq kalizaq pyeuf kar-eu laer aer-eu, uqduq tanqnymr ya-eu tsawrhaq nar yawmuiq paq-aer ya-ir-awq. Uqduq tanqnymr ya bu paq-aer ya nar yawmuiq paq-aer ya bu-ir-awq. Maeq-eu aqkawq za-euq nar yawmuiq paq-aer maeq. Nyir deuq arlawr. Iqnan kalizaq ghawqmya mur, yawqha-euq nartir, yawqha-euq mrjeq mrkawv khoer maqmr ni, pavnaq-anr javlar nae jawr-a. Nawq-euq pavnaq-a khoer, ngaq-euq pavnaq laer ngar tiqjawr maqaer naeq haw-a. Nawq-euq pavnaq-a khoer, ngaq-euq pavnaq maqngeur laer ngar khawf maqaer. De, yaeq nyir deuq. Miqyaer-euq gharduq laeqhmq-a. Nawq-euq garkawv nawr nawq-euq smq tov laeqhmq-eu laer jav-eu, puzaq-euq gharduq laeqhmq-eu laer jav-eu mae, meuq-eu gharduq laeqhmq-eu laer jav-eu mae. Nar teumirnae nawq-euq gharduq laeqhmq-eu khoer-aq, ngar tiqnan keuvle ngae-aq, ngar lafsawq bif le laer nawr nawr laeqhmq-awr nae Miqyaer bif ler-eu jeq yabi jav-eu. Nawq-euq cawq-anr bif ler-eu, nawq-euq saqlaq-anr bif-eu, nawq-euq aqjeq nga cuiqyaer-anr bif-eu, nawq-euq bawgawq mawqcawq-anr bif-eu, nawr ya jav-euq mae. Heu nmr-aq tiqjeq maqpar aer nya mae. Teumirnae, maernmr deuq-or, aer-eu lawhawr khawfni, laeqhmq-eu gar ardanq jav bae-eu, aqjeq laeqhmq-awr aqjeq bif-eu ghae le. Nuikhanr shir mir-aq, Kalizaq deuq-or arlawr, aqnymr Aqkaqzaq aqgeu jeq gar lavdov lar-awq lawr khawfni, arlawr, oeqbav paw yaer dawqkawq nymr maqaer, tiq yawqgar navluf-eu gar tiqjeq laeqkav lavdov de laer aer-eu nar, Aqkaqzaq-euq gharduq ma laer aer-eu nar, tsawrhaq arpar ghaq nae uiqle-euq mae. Aqsur-aq, laeqhmq taq-euq yawmuiq deuq jawr-eu baqda mirnae, arlawr, ya ir-eu nae ya haw ir ngae, zawr ma-aer Miqyaer-euq seqleq khanqsaer dov-anr ni janrnya-eu mae. Saqnaq taqnmr ma de arlawr, Jarlif dzawq nymr pan taq-euq yaer dawqkawq nymr maqaer de arlawr, sanqbof ghawqmya ghaq ghawqmya lor de arlawr, ghawqmya lor. Heugawr dzawqdzawq-aer saqlaq geuf ir gar yamawr-eu mirnae nuikhanr shir mir-aq, ngamaf-anr nuima sar mir-aq, ngamaf-anr gar khoer mrpaq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mrpaq-aer ghae-eu, ngamaf mrpaq-aer ghae-eu, nawmaf laejae-aer nae mr-eu baqda mirnae, ngamaf-euq lafkhoer aqjeq nga yaeq nyir deuq arlawr, ngamaf nuima sar nya. Ngamaf yapyawr yapaq-aer ghae-eu, nawr yanaeq laf-euq mirnae ngaq-anr sarlar nya. Nawmaf aqjeq nga, ngar mrpaq-aer ghae-eu, ngar ba Kalizaq lafkhoer le nar, ngar tiqjeq maqya janr-a. Ghawqnymr janrjanr jir ngar ir maqdzaq ler. Aqyawfmaf janrjir taq-awr, aqyawfmaf janrjir taq-awr nae ngar guiqlanq dawqmaeq-eu laer le dav-awr nae maeq ghaq nar-eu ka ghaq nar, nuir-anr nae hawq dzaqdzaq-eu heulof-eu taef mae. Oshir nawr Kalizaq heudeuq aqjeq nga yawqjeq navluf lavluiv jir naeqlaf-awr laeqhmq jir naeqlaf-euq baqda mirnae, iqnan jawr-eu ghaq khawfni nuima sar. Laeqhmq ghaq khawfni nuima sar. Aqjeq mirnae ngaq-euq nartir heujeq jav, nawq-euq nartir heujeq jav, heujeq jav laer khoermirnae laeqhmq taq-euq. Aqbur ngaq ghaq-euq garkawv hawr-eu tser ghaq-euq garkawv iqnan nga aernaeq ma. Laeqhmq taq-euq ngaq ghaq, tsir saf mr law laeqhmq taq-awr nae lar-euq. Aqmyan zafkale ghawqnyir, aqmyan zafkale nyir, shawq sarpaeq zafkale ghawqnyir, arlawq, mircif nae ngar dov jir-eu lawr khawfni, heugar saev lanq jeq jav ma laer laeqhmq taq-euq lof-aer, arlawq, iqnan Miqyaer-euq gharduq yamr-eu nar, ngaq-euq mawrdo pawmr lar ma, ngaq-euq gharduq danq lar ma, saqlaq-or laer, nawr aqjeq haer naeq laf-awq laer aer gar ya ler nya. Yawhaer taef-aer haer saqlaq tiqjeq nar maqmr na lawr khawfni, maqngeur nga aer-eu lawr hawr khawfni, iqnan yawqha-euq nartir yawqha mr jir-euq sanr mir taq. Nawr nartir heujeq mr paq nga. Daqyan ha-euq yawcav nga nawr dawq ngaeq ngaeq nya nga. Aqcawq-anr yawr jaceuq nya nga. Aqcawq-anr bae yawr taqhuiq nya nga. Nawr daqyan ha-euq artiv keuvle nar, nawr daqyan ha-euq lawr. Nawr aqyaf saef-eu lafsawq za nar, aqyaf saef-awr nae daqyan lar gar bidzaq-euq lawr. Nawr aryaef-anr bae lavmuiq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, nawr aryaef zeur laf-awr nae, Miqyaer-anr bae aqjeq nga, aryaef khoerdamq-awr nae aqjeq uqduq tanqnymr-anr bi hawmuiq gharduq janr-eu lawr. Nawr yapyawr ya-eu lafsawq za-euq nar, yapyawr zeur laf-awr nae, zeur laf-awr nae, nawr yapyawr yabuv yabuv-aer, arlawq, aqjeq nga, par tuq nae tuq tuq-aer, nawr urler ngae tiqjawr, sawqkhoeq nae uqduq tanqnymr bi urler-awq lawr. Yawqha-euq lafsawq za taq-euq mr-awq lawr. Laeqhmq taq-euq gharduq bipyeuf-euq lawr. Nar teumirnae, maernmr deuq-or, laeqhmq kar-euq aqjeq gharduq, Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer bidov-awr nae gharduq, Yeqsur Kalizaq kale ngae, arlawq, ngar heujeq laeqhmq taq ma laer maqbaf mawr-eu lawr khawf, Miqyaer nawr laeqhmq taq nga laer mawr dzeur-eu. Miqyaer nawr laeqhmq taq nga laer mawr dzeur-eu mae. Iqnan laeqhmq-awr guiqlanq garshar-ir paq nga. Laeqhmq-awr nae ngar aqmyan laer sawq nga laer hawlar-eu deuq khawf ni jawr mae. Arlawq, teumirnae hawshuif dzaq-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, laeqhmq kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer maeq ma. Arlawq, tsawrganr ur-eu tsawrhaq lof-aer laeqhmq-anr jawrkar-eu laer, de, arlawq, iqnan taf nar, maeqhu paw le-aq, aqjeq damq aqjeq bif-eu garkawv, arlawq, maeqle laer ghae ma. Oerbaf tser tiq siq-anr keuvni, arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer heulof-aer ja sawr mawf mir-a. Iqnan yamaeq-euq garkawv nar, ngar Miqyaer-euq gharduq laeqhmq-awr, maeqhu paw lafsawq bif-eu gharduq laeqhmq ma laer, aqjeq laeqhmq de laer aryamq jav nga nae laeqhmq taq-awr nae, aqduimaf hawshuif dzaq kar-eu, Christmas jan kar-eu, hawshuif lof kar-eu laer, aryamq heu yur-awr nae nawmaf-anr bae arsaq lof-aer saqdaq guiqlanq shar ma tiqkawv lof-aer lawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Miqyaer nawr ngamaf-euq lafkhoer laeqhmq naeqlaf-eu jeq-anr bae nuikhanr shir ma. Ngamaf nawq-euq gharduq ya laeqhmq-eu mae. Yawqnan navluf aqjox daef aqjox jawr-eu garkawv, Aqda-or, iqnan ngamaf-euq laeqhmq paq-aer ghae duidui-eu jeq-aq, ngamaf-euq nuima laeqhmq-awr nae Yeqsur Kali hageuf-eu gharduq ngamaf ya laeqhmq-eu ngar. Nar teumirnae Aqda-or, nawr ngamaf naeq-aer jawrle bi jawrle ni gharduq ngamaf-euq daefzir laeqhmq-eu lof-aer iqnan ngamaf maeqhu paw jav-eu maeqhu paw keuvle-eu jeq laeqhmq-awr nae nawq-anr bae bifkhof damq khof nyani khawf ni, Aqda Miqyaer nawr jawr nae bosav naeqlaf. Aqda-or, dzeurlaf ngae aqyawfmaf maqlaeqhmq ni jawr-eu lawhawr khawf, iqnan taf nar laeqhmq-eu lafkhoer le nya-eu Kalizaq armur pyeuflar nyani khawf nawr jawr nae bosav naeqlaf. Aqda-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Maqsiq nyani mr-eu jeq yawqjeq-awq navluf khoertav nawr iqbax pyaeq-awr nae nawr aqyawf-anr bae sheuqghae naeq, aqyawfmaf-anr sheuqghae naeq-awq. Nawq-euq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer nae nawq-euq zanqtaeq-eu jeq nawq-euq lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu jeq nae Miqyaer-or, nawr jawr nae cawba naeq-awq. Guiqlanq huiqma laer iqnan heugar urlar nae ya narhaq-euq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuv taef-a laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Okay, guiqlanq huiqma de-a lawq. Nar taf jawr par dzoer taef-a taef-a lawq.